Ол ады шак скоростьта дириг алып, Петушиная полянага чоруп турза. Ана быдыылай. Ол аңчы аңнап чоруп берчи. Он тажыңы кымак барик. Ойлунуп чыда. Бум! Мен бо музыканы боостаалап тур мен. Бо музыканы мен ыыттавас кылдыр боостаалап тур мен. Ашак аңнап чоруптар. Кадайы канчаар артып каан? Амырап. Мырай кадай-даа амыраар. Yes! Ашак чорупкан ол. Сени кызыл болмагас. Чулок-даа кедип көрээр сиң. Обычно шагда турган-дыр. Чулок-даа шаажа чулок кедип аар. Любовницазы ашааның чоруп турган. Чааскаан туруп калганын корткаш, эжин кыйгырган. Алло. Ол кым ол? Харын бо чааскаан хонар дээрге дыка коргунчуг, диңмирээшкин диңмиреп турар. Ийе, харын диңмирээшкин. Ынча-мынча дээр, ынча. Чедип бээр, чүү боор, кадай бажыңы. Эжин киирип аар, ашааның аңын эттеп каан, эжиниң чагыг эгелээн дүдүктен. Аңнап чорупкан кижиниң бажазы ол чагыг эттеп, кемдип чип каар болар. Чүве болчак чорупту. Элээн ана ындыкы кара кыс байнаже кирээр. Чоруп турда, элээн изиг-изиг үелер чоруп тур ийин. Звонок. Кың-каң. Кадай: адыр. Соседтер бе дээш. Хап чедиргеш, глазокту көөрге, ашаа. Бараары. Шын, Севеден, дүрген, дүрген, Володя, дүрген, Володя, тур, дүрген. Володя мынча дегидейн дагылам шудан дидикке мынга эрткен шудан кирген амма ана чаштан чаштан шудан. Может, кап чыгырады, чок, шаам чыгырбас, ошак. Хойдан дегидейн дагылам шудан шудан. Оон Света анаа тос дугаар каътта чурттап туруп шудан Света адыр чаштын балконга турам дешин. Балконну дегде куштун үнүп кеш. Кайда кирип кеш Света? Балконга көрүп каадыр. Адыр, Роман, сен аны балконнуң адаан мынчаар туттунуп аштың, туттунуп, Роман. Роман база күзүлениң коргура. Ындыг бе дештиң. Баргаш балконну мынчаар туттунуп аштың бажы. Ам балконну мынчаар айдана кым боор бо. Чалдыр же дештиң. Хаап баштың. Света боданып турарга. Ии. Бо ашаандан чарлы бээрге амыдырал төнүп каар. Деп чүнү бодалдан эргий алыр ол боду бодап каштың. Балконнуң эжиин ажыткаш, балконче бакылап кээш. Роман, эжим. Мен бо ашаамдан чарлып шыдавас-тыр мен. Шуут шыдавас-тыр мен. Эки чурттаар сен дээш, Романның салааларын ажыдып. Роман анаа тос дугаар каъттан баткылай берген. Бадып бар чыда база Романның бодалган куду бодалып. Ё-моё! Сиилиңим наңамиң! Оон аны багай кадайны хонуңгай дижим. Үжен дайы кадайга дижип барымын оон чугуналаан чок. Оон чугуну кедиш. Роман ана тос дугаарда бат бат кышылын читтек калып отур анаа чаапкан көрдү хары хүлүк кылды кире бешти. Түк бешти. Ё, тактан тактан. Үен дайын бодалдар келир ана башка сүгезер. Чүнү ийгер. А чок. Анаа шуут артыма дыңнап турумда Роман канчап калды. Хан. Чүнү турду? Чок, сени тос дугаар каъттың бир бажың сагып аар деп турган деп тур. Бергилим. А? Бо сен чаңгыс болган тышына жүрмесе. Кая өрөзү? Чүрүп турдум. Тучада кордун, да? Орал эге. Чаганам үргүлчү беннелдиг приключение орейскана. Онда регер бир тавашкан чүм жал бенне. Качан күжүр улун тоза дүштү, тосулаас тоскаш. Искусство же жагазың чүөр. Маа чоп тургаш. Ынчан автобус-даа кежээзи чорбайн, оректе бири халбазып бар экен. Даайының аъдын ачылап алгаш, ынчан таксилер безин ховар ийикпе. Даайының аъдын ачылап алгаш, тос дугаар кылыкта подружказы чок машин. Кавсей садары про машин мая тос дугаарында. Ийе, аңаа четпээш. Ой, я чаңгы зургу барып пронесиз бе? Ийе. Ана онда. Оон аңаа четпээш, олуруп тургаш, я базалы ол урун инжектиг ан таныжы бирже чегелген жана. Оон ынчаар кирип туруп, аъдын ызы шуптуңчу палырааш, мында чүргүлдү хамчылар өөредип, ыт, аътты чугааландыр өөредип аан. Ол аътты ызы чугааландыр өөредип ааш, хлеб берип туруп, чугааландыр өөредип аан чейин. Оон аъдынга чугаалаан: көр даан, бир эвес таныжы четпир мен балконну шурай бээш, сен кайын коркпаң, мейли халып чүү баш өдүр, чаа дижаадын балконну ам турзупкаш, киргеш күжүр элин ажып оор. Подружказын аңаа хөөреш белээн шуптунан илейин аяны шударындан изип турар апарган үелерде база-ла залаап баскан чейин. А ол үелерде күжүр ондарыгар мян шуут сала адырар иттирер эвес дээш, ана халыыш амарыш балконнуң аъды кайсын дээш шурай берген. А шурап турар үезинде күжүр уруңче дээрезин эшти айып турга аъды кирипкеш турган шейн. А мээң эңге чоолаап турар дашын дашын чай бериме бодейн сиибип бердим дейм. Ынчап мен дейм. Игорь! Че мээлеп тура, че мээлеп тура. Оон соонда шурап баткаш, чоңханда педик эши кудуруун солгаш каттырып алган дийзен. Ол аказы эте сөөлүнде ийген чолааш-чолааш көөрге, ол тос катпайын ол уже ийген билбес болуп отурс бишпес бактыр болой кижи. Ша! Чогда калда, чогда болсун. Кежен жерге кежеле яндыга, кежекки жалбарыгдан. Иккен каштын